Te spodźiwne jo tež, te ludźo, kiž su to, kiž nětke němcuja, husto dosć we wyšej starobje pon žadosć maja za tym, štož woni njejsu dale dali. A to wobžaruja jara. A to, to sym ja husto słyšał w mojim powołanskim žiwjenju. Hač tej w tych narańšich wjeskach jo we Worcynje, abo jo cuzym Wurschen, hač cuzym tej dale, bliže Budyšina, to su tak wjele wjeskow, stare ludźo, hdyž ty tam dźěłaš, huj, tu tam móže tej serbsce. A pon te ludźi to sobu krynu, zo smy my to Serbja. A pon so to wukopa, zo ta ćeta praji, o, ja to móžu poprawom tej, my to smy tej prjedy wšitcy, naša wowka a my smy to tej serbsce rěčeli, aber mir machen das schon lange nimmer. Haj, a to wobžaruja. Najbóle je to, dokelž woni tej jedno němskeho partnera, to je tón problem, a su te wjeski su so wšitcy bóle přeněmčili, to, to w Radworju sami tež sobu krynjemo. Byrnjež my smo ju po nas to tež měli po wójnje. My smo ju měli tež Němcow, wjedome, ale my smo serbsce rěčeli a, ja, te njejsu, ně, te njejsu z nami spytali serbsce rěčeć, to nic, ale to ženje žan problem tej njebě.